ပီၶရိတ်ႉ 2026 လိူၼ်ဢေႇပရီႇ လႆႈမႃး 5 ဝၼ်းၼေႃႈ တမ်ႈတီႈၵျွင်းၽြႃး လွႆတိုင်ၶမ်း ဝဵင်းမူႇၸေႊ။ ပေႃႈမႄႈလဵင်ႉႁဝ်းၶဝ် တၵႃႇၶၢမ်ႇတိၼ်ၵျွင်း ႁွင်ႈတိၼ်ဝတ်ႉ လႆႈမႃးႁဵတ်းပဵၼ်ပွႆးၶၢမ်ႇသၢင်ႇၼေႃႈ၊ လႆႈဢဝ်လုၵ်ႈလၢင်းၵၢင်တဝ်ႈ ငဝ်ႈဢူၵ်းၽႂ်မၼ်း လုၵ်ႈလၢၼ်ၽႂ်မၼ်း မႃးၶိုၼ်ႈပဵၼ်သၢင်ႇႁေလႄႈၼႆႉ မီးယူႇ 58 ပႃး ၶၢမ်ႇယဝ်ႉၵႂႃႇလီလီငၢမ်းငၢမ်း။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ဝၼ်းလူႇတၢၼ်း ယၢတ်ႇၼမ်ႉၶွမ်ႈမူၺ် ပွႆးၶၢမ်ႇသၢင်ႇ ပွႆးႁပ်ႉဢဝ် ၶူဝ်းမွၼ်ႇ ၶူဝ်းပူၺ်ႇ သႃႇသၼႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ် လီႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်း တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ၼႃႇ။ ၼႆႁဝ်းဢဝ်ဢီႈသင် ႁဵတ်းပဵၼ်ငဝ်ႈပိုၼ်ႉၶၢမ်ႇမၼ်းမႃးၼႆႉ ဢဝ်တႃႇၼ ႁဵတ်းပဵၼ်ပိုၼ်ႉၶၢမ်ႇမၼ်းၼႆႉ ဢဝ်သီႇလ ႁွင်းၸွမ်းၼႆႉ ၶိုၼ်းဢဝ်မဵတ်ႉတႃႇၽႃႇဝၼႃႇ ႁူမ်ႈလူၺ်ႈၵႂႃႇႁေလႄႈ ႁဵတ်းပဵၼ်ပွႆးၶၢမ်ႇသၢင်ႇႁဝ်း ယဝ်ႉတူဝ်ႈၵႂႃႇလီငၢမ်း။ တႃႇၼင်ႇ သပ်ႉပတႃႇ သႃႇတၵမ်ႇ လွင်ႈလူၺ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်တႃႇၼ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းၽိူမ်ႉထႅမ်ပၼ်လႆႈ ၵူႈသမ်ႇၵူႈပိူင်ၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆႁေႃးၵႂႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်တႃႇၼ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈယွၼ်းသူးပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈလႆႈ၊ ၶႂ်ႈယွၼ်းသူးပဵၼ်ပိတ်ႉသၵပုတ်ႉထႃႇၵေႃႈလႆႈ၊ ၶႂ်ႈယွၼ်းသူးပဵၼ် ဢၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵၵေႃႈလႆႈ၊ ၶႂ်ႈယွၼ်းသူးပဵၼ် ပၵတိသႃႇဝၵၵေႃႈလႆႈ၊ ၶႂ်ႈယွၼ်း ၸီးၸိမ်ႇၽီ ၸီးၸိမ်ႇၵူၼ်း မိူင်းလႂ်ၵေႃႈ ဢိင်ပိုင်ႈလူၺ်ႈ ၸေႇတၼႃႇႁဝ်း။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁေႃးဝႃႈ သေႇတၼႃႇ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ ၵမ်ႇမင်ႇ ဝတ်ႉတႃႇမိ။ ၸေႇတၼႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵၢမ်ႇယဝ်ႉၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ႁေႃးၵႂႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်တႃႇၼ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ႁဝ်းၽင်တမ်းဝႆႉ မေႃႈဢုမ်ႈၶမ်းၼႆႉ တွင်းဝႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေလၢတ်ႈၼႄ ဢပုမ်ႇ ၼွင်သွင်လုၵ်ႈၼႆႉ ပေႃးမီးလႄႈၶဝ် ၼွင်လၢႆလုၵ်ႈၼႃႇ။ သြႃႇတပႄးသွင်ၵေႃႉ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းမႃး လႅတ်ႇၵေႃႈမႆႈၼႃႇႁေ တပႄးဢွၼ်ႇမၼ်းၼႆႉ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၽွင်းလူၼ်ႉၼေႃႈ၊ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၽွင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်း သမ်ႉဝႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလုၵ်ႈဢႅၼ်ႇၼႆၶႃႈ ၸွင်ႇဝႃႈ ဝႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်သၢင်ႇဢွၼ်ႇၼႆ သမ်ႉဝႃႈ ႁၢင်ႈထႅင်ႈလႃႇ သၢင်ႇဢွၼ်ႇ သၢင်ႇဢႅၼ်ႇၼႆၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ယႃႇပေလႅၼ်ႈၼႆ ပေႃးလႅၼ်ႈၼေႃႈ၊ ယႃႇပေဢႅၼ်ႇၼႆ ပေႃးဢႅၼ်ႇၼေႃႈ၊ သၢင်ႇဢွၼ်ႇ သၢင်ႇဢႅၼ်ႇၼႆ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလုၵ်ႈဢႅၼ်ႇၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢီႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ႁိူဝ်ႉၼႃႇၼႆ ပႆတၢင်းမႃး တွင်ႉမႆႈၼမ်ႉမႃး ၶေႃးႁႅင်ႈဢိူဝ်ႈ သြႃႇဢိူၺ်း ဢီႈၸႂ်ဝႃႈ ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵႂႃႇႁၼ်ၼွင်ၼမ်ႉဢၼ်ၼိုင်ႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈလႅၼ်ႈလူင်းၵႂႃႇၸူးၼွင်ၼမ်ႉႁေ ဢမ်ႇတူၺ်းသီႇတူၺ်းႁႃႈသင် မၼ်းဝၵ်ႉၵိၼ်ၼမ်ႉၵမ်းသိုဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းႁဵတ်းႁိုဝ် ပေႃးဝႃႈမၼ်းဝၵ်ႉၵိၼ်ၼမ်ႉၵမ်းသိုဝ်ႈၵေႃႈ ၼမ်ႉၼင်ႇၼႆႉ မဵၼ်တူႇၵေႃႈမဵၼ်တူႇ ၶဵဝ်ၵေႃႈၶဵဝ် ၶူမ်ၵေႃႈၶူမ် မၼ်းသမ်ႉပေႃးႁၵ်ႉဝႃႈ သြႃႇလူင်ႁဝ်း ၼမ်ႉၼင်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇလီၵိၼ်ဢႃႈ၊ မဵၼ်တူႇမဵၼ်ၶဵဝ် ၶူမ်ၵေႃႈၶူမ် ၼႆဝႃႈ သလွမ်တေႃႇ မၼ်းမေႃမိူဝ်ႇၵၼ်ၼႃႇ ၼႆဝႃႈ။ သြႃႇဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၶိုၼ်ႈမႃးလႃႈ၊ မၼ်းၶိုၼ်းလႅၼ်ႈလူင်းၶိုၼ်ႈမႃး ဢလူဝ်း တွင်ႉမႆႈၼမ်ႉမႃး ၵႃႈ ပေႃးၵႂႃႇၽႅဝ်တၢင်းၼႃႈ တေမီးၼမ်ႉမူတ်းၵႃႈၼႆ ပေႃးၵႂႃႇၽႅဝ်ထႅင်ႈတၢင်းၼႃႈ ၶိုၼ်းၵႂႃႇႁၼ်ၼွင်ၼမ်ႉထႅင်ႈႁူၺ်ႇၼိုင်ႈဝႃႈ ႁၼ်သင်ထႅင်ႈ ၼွင်ၼမ်ႉမၢႆသွင်ဢႃႈ ပေႃးၵႂႃႇႁၼ်ၼွင်ၼမ်ႉမၢႆသွင်ၼႆ သြႃႇလူင်ၶဝ်ဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵမ်းၼႆႉ ၵႂႃႇလႃႈ ၵႂႃႇလႃႈ မႂ်းၶႂ်ႈၵိၼ်ၼမ်ႉၵေႃႈ လူင်းၵႂႃႇလႃႈ။ ဢႃးလူဝ်း မၼ်းၵေႃႈ လႅၼ်ႈလူင်းလူင်းၵႂႃႇ ပိုၵ်းပိုၵ်းပိုၵ်းလႄႈ လႅၼ်ႈၽၢႆႇႁႂ်ႈၸဝ်ႈသၢင်ႇႁဝ်းၶဝ်ၵၼ်ၼႃႇ လႅၼ်ႈလူင်းလူင်းၵႂႃႇ ၵပ်း မၼ်းႁတ်းၵိၼ်ၵမ်းသိုဝ်ႈ ၵေႃႈမႃးလႆႈဢဝ်မိုဝ်းၵွၵ်ႇဢဝ်ႁေ ၼူမ်တူၺ်းႁေ ဢမ်ႇႁတ်းၵိၼ်ၵမ်းသိုဝ်ႈ။ ၸိူင်ႉမၢၼ်ႈၶဝ်ဝႃႈ တၶႃႇတေႇၽူႈ ပိမ်ႇၽူႈၼႃႇ တၶႃႇတေႇၽူႈ တီႈပိမ်ႇၽူႈၼႃႇလႄႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ မၼ်းႁတ်းၵိၼ် ဢဝ်ဝႆႉ ၼူမ်တူၺ်း ဢမ်ႇမီးဢၢႆသဵဝ်ႈ လီတူၺ်း ဢမ်ႇၶူမ်လႄႈ ၵေႃႈမႃးၵိၼ်လႆႈဢႃႈ ၵေႃႈမႃးၵိၼ်ႁေ သြႃႇလူင်ဢိူၺ်း ၵေႃႈမႃးၼင်ႈ ၼမ်ႉၼင်ႇၼႆႉၵိၼ်လႆႈဢိူဝ်ႈ ၼႆ လႅၼ်ႈမိူဝ်းၸူင်သြႃႇလူင်းမႃး သြႃႇၵေႃႈလူင်းမႃး ႁႂ်ႈၵေႃႈၶႃသွင်ၵေႃႉ မႃးၵိၼ်ၼမ်ႉႁေ မႃးဢၢပ်ႇၼမ်ႉႁေ ႁုင်ၶဝ်ႈႁုင်ၽၵ်းႁေ ၵိၼ်တီႈထၢၼ်ႈဝႃႈ ၵိၼ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢီႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ ၸင်ႇထၢမ်မႃး၊ ဢီႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ မေႃထၢမ်မႃး၊ သြႃႇလူင် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင် ၼွင်ၼမ်ႉမၢႆၼိုင်ႈ သမ်ႉလီၵိၼ်၊ ၼွင်ၼမ်ႉမၢႆသွင် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင် သမ်ႉလီၵိၼ် ႁဵတ်းၸႂ်ထၢမ်ဝႃႈ။ သြႃႇလူင်ဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဢီႈၸၢႆး တပႄးၵေႃႈ ၼွင်ၼမ်ႉမၢႆၼိုင်ႈၼၼ်ႉၼႄႇ မၼ်းၵေႃႈမီးၼမ်ႉဢၼ်ၶဝ်ႈမၼ်းဢိတ်းၼိုင်ႈႁေ သမ်ႉဢွၵ်ႇသီပွၵ်ႈဝႃႈ။ မီးဢၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈ မီးဢၼ်ဢွၵ်ႇဝႃႈၼႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ ၼွင်ၼင်ႇႁိုဝ် ၼမ်ႉၵေႃႈ ၼမ်ႉမၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇထွၵ်ႇ ဢမ်ႇထၢႆႇသီပွၵ်ႈ။ မႂ်မႆႉ ၽိူဝ်မႆႉၵေႃႈ တူၵ်းသႂ်ႇၵေႃႈၼဝ်ႈ၊ မၢၵ်ႇမႆႉ တူၵ်းသႂ်ႇၵေႃႈၼဝ်ႈ၊ ၼူၵ်ႉဢွၼ်ႇ မႃးၸိၼ်ၼမ်ႉႁေ တူၵ်းၵႂႃႇၼႂ်းမၼ်းၵေႃႈတၢႆ၊ ၼူဢွၼ်ႇၵေႃႈတၢႆသႂ်ႇၼႂ်းမၼ်း၊ ပႃၵေႃႈတၢႆၼႂ်းမၼ်း၊ တိုင်ႈၵၢင်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵေႃႈ မႃးတူၵ်းၼႂ်းၼႆႉၵေႃႈတၢႆႁေ မၼ်းၵႂႃႇထႂ်ႈၼမ်ႉၼင်ႇၼႆ ၼဝ်ႈမဵဝ်းဢဝ် ယင်းလီၵိၼ်ဝႃႈ၊ ၸွင်ႇလီၵိၼ်ဢႃႈ။ ဢမ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း ႁဵတ်းၸိူင်ႉဝႃႈ ၸွင်ႇၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း၊ ဢမ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း။ ပေႃးၼႆ သြႃႇလူင်ႁဝ်း ၼွင်မၢႆသွင်ၼႆႉသမ်ႉ ၵွပ်ႈသင်သမ်ႉၵိၼ်လႆႈ။ ဢီႈၸၢႆးဢိူၺ်း မႂ်းတူၺ်းလႃႈဝႃႈ ၼမ်ႉၼွင်မၢႆသွင်ၼႆႉ ဢၼ်လႆၶဝ်ႈၵေႃႈမီးဝႃႈ၊ ဢီႈသင်မီး၊ ဢၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈမီး၊ လိူဝ်သေၼႆႉ ဢၼ်ဢွၵ်ႇၵေႃႈမီးဝႃႈ။ သမ်ႉမီးပႃးႁၢင်ႈထႅင်ႈ။ မၼ်းမီးဢၼ်ၶဝ်ႈဢၼ်ဢွၵ်ႇ၊ မၼ်းပဵၼ်ရီႇသၢႆႇၵေႇ မၼ်းပၼ်ႇၵၼ်ဝႆႉ ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇႁေ ၼမ်ႉၼင်ႇႁိုဝ် သႂ်ၵေႃႈသႂ် ၵိၼ်ၵေႃႈၵိၼ်လႆႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈမိူၼ်ၼႆယဝ်ႉဝႃႈ သြႃႇလူင်ဝႃႈ။ ဢေႃႈ မိူၼ်ႁိုဝ်ၶႃႈ သြႃႇလူင်ႁဝ်း။ ၵူၼ်းမၢင်ၵေႃႉမိူၼ်ၼွင်မၢႆၼိုင်ႈ၊ ၵူၼ်းမၢင်ၵေႃႉမိူၼ်ၼွင်မၢႆသွင်။ မဵဝ်းႁိုဝ်ၶႃႈ သြႃႇႁဝ်း၊ သပ်းလႅင်းၼႄႁဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ၵူၼ်းမၢင်ၵေႃႉဢေႈ ၶဝ်မီး ဢမ်ႇသိုဝ်ႈမီးယူႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မီးသေတႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇသိူဝ်းၵိၼ် ဢမ်ႇသိူဝ်းလူႇ ဢမ်ႇသိူဝ်းၸႂ်ႉၸၢႆႇ၊ ၵူၼ်းမီးဝႃႈ ၸွင်ႇမီး။ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်ၶူဝ်းၶွင်ၶဝ် ၼႂ်းၼွင်ၼမ်ႉၼင်ႇၼႆ၊ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၵွင်ႈဢဝ် ပဵၼ်ဢသိၵ်ႈလူင်ဢဝ်ဝႃႈ၊ မၼ်းဢမ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း။ တႃႇလုၵ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း၊ တႃႇမေးၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း၊ တႃႇတူဝ်ၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း၊ ႁွမ်မႄႈဢွမ်ဢီႈလူင်ဝႆႉ။ ပေႃးထိုင်သိင်ႇမၼ်းမႃးၵေႃႈ သမ်ႉလူႉႁၢႆတၢႆၵွႆ၊ ၶူဝ်းဢမ်ႇပၢႆႈႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈပၢႆႈၶူဝ်း။ ၼင်ႇၼႆ မၼ်းမိူၼ်ၼမ်ႉၼွင်မၢႆၼိုင်ႈ၊ ၵူၼ်းမၢင်ၸိူဝ်း မိူၼ်ၼွင်မၢႆၼိုင်ႈ၊ ဢၼ်ၶဝ်ႈလႆႈမီးဢိတ်းၵူၺ်း၊ ဢၼ်ဢွၵ်ႇလႆႈမီးသေပွၵ်ႈဝႃႈ။ ၼွင်ၼင်ႇၼႆ ယင်းၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်းဝႃႈလႄႈ။ ဢေႃႈ သြႃႇလူင်ႁဝ်း ဢီႈသင်တေတွင်းဝႆႉၶႃႈ။ ပေႃးၼႆ ၼွင်မၢႆသွင် သမ်ႉပဵၼ်ႁိုဝ်ၶႃႈ သြႃႇႁဝ်း။ ၵူၼ်းၼွင်မၢႆသွင်ဢေႈ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉ ၼမ်ႉ ၶဝ်ႈၵေႃႈၶဝ်ႈ၊ ဢၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈမီး ဢၼ်ဢွၵ်ႇၵေႃႈမီး၊ မၼ်းၽဵင်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ ၼမ်ႉၵေႃႈထႆသေႇသေႇလႄႈ မၼ်းၸိုၼ်ႈၸိုၼ်ႈသႂ်သႂ်။ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇလေႃးၵယဝ်ႉ။ ၼူၵ်ႉဝႃႈ ၼူဝႃႈ ၼႆဝႃႈ ၵႆႇဝႃႈ ၸွၼ်ႈဝႃႈၵေႃႈ မႃးၵိၼ်၊ တိုင်ႈၵၢင်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵေႃႈ မႃးၵိၼ်၊ ၵူၼ်းၵေႃႈ မႃးၵိၼ် မႃးဢၢပ်ႇ။ မၼ်းမီးၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇလေႃးၵဝႃႈ။ မီးၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇသင်၊ ၼႆႉ ပုၼ်ႈတႃႇလေႃးၵ။ ၵူၼ်းႁဝ်းမၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ မီးၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇလေႃးၵ။ ဢၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈမီးဝႃႈ ၶူဝ်းၶွင်ဢုတ်ႉၸႃႇၶဝ်ၼႆႉ၊ ဢၼ်ဢွၵ်ႇၵေႃႈမီး။ ၼႆႉ ၵိၼ်ၵေႃႈလူဝ်ႇၵိၼ်၊ လူႇၵေႃႈလူဝ်ႇလူႇ၊ ၸွႆႈၵေႃႈလူဝ်ႇၸွႆႈ။ ပိူၼ်ႈၼင်ႇႁိုဝ် မၼ်းမိူၼ်ၼမ်ႉၼွင်မၢႆသွင်ဢေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ သူၵေႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းမႃးထွမ်ႇတြႃး ႁဝ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဝူၼ်ႉတူၺ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ ပေႃးမီးၼႆ ႁဝ်းၶဝ် ဢၼ်ၶႂ်ႈပဵၼ်ၼွင်မၢႆၼိုင်ႈဢႃႈ၊ ဢၼ်ၶႂ်ႈပဵၼ်ၼွင်မၢႆသွင်ဢႃႈ။ သိုပ်ႇတၵ်ႉသဵင်ႈ တေပဵၼ်ႁိုဝ်လွင်ႈဝႃႈ။ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၼွင်မၢႆၼိုင်ႈဢႃႈ ၼွင်မၢႆသွင်ဢႃႈ။ ၼွင်မၢႆသွင်ၼႆႉ မၢႆၼိုင်ႈၼႆႉ ပရိပုင်ႇသသုၶၼႆႉ ႁဝ်းမီးၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸႂ်ႉၸၢႆႇ လူဝ်ႇၵိၼ်ၵိၼ်ယႅမ်ႉယႅမ်ႉၼေႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မီးၶူဝ်းၶွင်ဢုတ်ႉၸႃႇရတၼႃႇ ၵႅဝ်ႈသႅင်ငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၽုင်းၵၢမ်ႇမႃး ၼေႃႈ။ ႁဝ်းမီးၽုင်းၵၢမ်ႇၼႆ ႁဝ်းၸင်ႇတေလႆႈၵိၼ် လႆႈတိုဝ်း လႆႈႁွႆႈ။ ပေႃးၵႂႃႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼွင်မၢႆၼိုင်ႈတႄႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း။ ၼွင်မၢႆသွင်ၼႆႉ ပရိပုင်ႇသသုၶ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၸႂ်ႉတိုဝ်းၼႃႇ။ ၵေႃႈမႄႈ ၼွင်မၢႆသွင်ၼႆႉ သမ်ႉလူဝ်ႇၾၢင်ႉဢၼ်ၼိုင်ႈ၊ ဢၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈမီး ဢၼ်ဢွၵ်ႇၵေႃႈမီး။ ပေႃးဢၼ်ၶဝ်ႈသမ်ႉဢေႇ ဢၼ်ဢွၵ်ႇသမ်ႉၼမ်လူး ၼွင်ၼႆႉ ၼမ်ႉၸွင်ႇတေယင်းဢႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈမိူၼ်ၼၼ်ၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းႁိုဝ်ဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ ၵိၼ်ၽွင်ႈ လူႇၽွင်ႈ လွင်းၽွင်ႈ။ ပေႃးလွင်းၽွင်ႈတႄႉ ၵွႆဢေႃႈ၊ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇႁိုင်ၼႃႇ။ ၼႆ ပေႃးၽၢႆမၼ်းၵူၼ်ႇပင်းၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ၼွင်ၼင်ႇၼႆၵေႃႈ ၼမ်ႉမၼ်းၵိုတ်းသေဢိတ်းဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇတွင်းဝႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃၸႂ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇလေႃးၵၼႆႉ။ ၵူၼ်းႁဝ်း မၼ်းလူဝ်ႇမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼွင်မၢႆၼိုင်ႈ၊ ပုၼ်ႈတႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈဢၢပ်ႇ၊ ပုၼ်ႈတႃႇပိူၼ်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈမႃးၵိၼ်မႃးဢၢပ်ႇ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆတႄႉ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမႃးၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇသုမ်းၸၢတ်ႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းႁဵတ်းတၢင်းလူႇတၢင်းတၢၼ်းၼႃႇ၊ မိူဝ်ႈႁဝ်းမႃး ဢဝ်လုၵ်ႈလၢင်း ၵၢင်တဝ်ႈငဝ်ႈဢူၵ်းႁဝ်း ႁဝ်းမႃးၽင်တမ်း ၼႂ်းသႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မႃးႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼွင်မၢႆသွင်ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢေႇၸေႇ မီးတြႃးၶွင်ၽၢၵ်ႇ ၼွင်သွင်လုၵ်ႈ မႃးၽၢၵ်ႇႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် မူႇၸေႊ ႁႂ်ႈလႆႈယိၼ်းငႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼွင်မၢႆၼိုင်ႈသေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉ၊ ၼွင် မၢႆသွင်သေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉ။